लो पापा, 500 रुपया दो तो, दोस्त की शादी में जा रियो मैं। 500 रुपया दे दो, 1000 रुपया दे दो, 100 रुपया दे दो। अरे औलाद, थारी तो हर रोज की नाटक हो गई है। पहला 100 रुपया कमा के तो देख, फिर थारे सूझ पड़ेगी कि पैसो कहाँ से आए। अरे पिताजी, पैसा को कई है, पैसा तो हाथ को मेल है, जिन दिन चाहे उन दिन कमा लांगा। अभी कद तम म्हारे 500 रुपया दे दो, म्हारे सांझे दोस्त की शादी में जानो। अच्छा, हाथ को मेल है पैसो। तू एक काम कर, जा 100 रुपया कमा के ला। कदी तूने आज 100 रुपया कमा लिया नी, तो मैं थारे 500 का 1000 रुपया दूंगा। ठीक है पिताजी, आज तमे 100 रुपया का 500 रुपया कमा के बताऊंगा मैं। हाँ, ठीक है, ठीक है, मैं भी देखूं जरा 100 का 500 रुपया कैसे कमा के लाया तू। कदी आज कमा के नी लायो नी, तो फिर म्हार से आज का बाद कभी मांग मत लीजे पैसा। भाग यहाँ से। सुबह 9 बजे। अभी मजा आएगा ना भिड़ू। अरे सेठ जी, तमा दुकान पे काम मिल जाएगो कई? मैं चाय का झूठा कप बसी धो लूंगा। यहाँ कोई काम नहीं है, हम तीन कर्मचारी की नौकरी खाओगे दादा। और अभी तो रुको। सुबह 9:30 बजे। क्या चाहिए भैया? अरे सेठ जी, काम चाहिए था यार मुझे, आपकी दुकान पे काम मिल जाएगा क्या? नहीं नहीं भाई, हमें कर्मचारी की जरूरत नहीं है। सुबह 11 बजे। अरे मजदूर होन अगर शादी में नहीं जाता नी, तो दूसरी मंजिल को छत मैं 8-15 दिन में डाल ही देतो, पर म्हारे तो असो लगे महीनो भर लगेगो इमें यार। क्यों मिस्त्री साहब, यहाँ मजदूर होन की जरूरत है कई? अरे हाँ भैया, मजदूर होन की तो जरूरत है, सब शादी करने चली गया यार। अरे तो मिस्त्री साहब, म्हारे रख लो नी काम पे यार, कितना पैसा दोगा? एक दिन के कितने पैसे? 400 रुपए चल रहे हैं एक दिन के, पर तू 500 ले लेना यार, पर काम तो कर लेगा ना? अरे हाँ हाँ मिस्त्री साहब, तम जो काम करवाओगा नी, सब काम कर लूंगा मैं तो। तम तो बताओ, कई काम करनो है? तो ठीक है, तू ऐसा कर, इन ईंट में से 100-200 ईंट ऊपर डाल दे, फिर मैं तेरे को दूसरा काम बताता हूँ, ठीक है? ठीक है मिस्त्री साहब। रुको जरा, सबर करो। लो मिस्त्री साहब, 100-200 ईंट तो पटक दी मैंने लगभग। तो ठीक है, अब ऐसा कर, तू माल बना के ला, ये दीवार फटाफट खड़ी करनी है। ठीक है मिस्त्री साहब। दोपहर 12:30 बजे। क्यों रे, थारे तो इतना में पसीनो आगो, कई पहली बार काम कर रियो कई? हाँ ठेकेदार साहब, पहली बार काम कर रियो, वो भी मजबूरी में। अरे तो जल्दी लाना माल भर के। हेलो। हाँ, ला रियो। तम जल्दी भरो, मैं ले जाऊँ। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी। ले, हो गई शाम और हो गया आज का काम। ठीक है मिस्त्री साहब, वो हमारा पैसा? थारा पैसा मैं दूंगा कई, ठेकेदार साहब देगा। चल नीचे। हाँ, चलो। पैसा ही पैसा होगा। जाओ, ये ठेकेदार साहब खड़े, उनसे ले लो था पैसा। ठीक है। ओह नो! लो, हमारा दे दो पैसा। क्यों रे? हेलो। थार से मैंने कई की थी कि जब तक तू 100 रुपया कमा के नहीं ला के दिखा दे म्हारे, जब तक तू पैसा मत मांग लीजे म्हार से, और तू फिर आ गयो यहाँ। भगवान। हे भगवान।